Kolo pagkana, dungkol dungalamam, asinang onama, dakol dagalamam, asinang onama, oi pamanam konengano. Tududak, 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 tak. O kolo dumlo, payan no gayangko. O kolo gumlo, payan nok doingko. Asinang onam sayumarope, ai pamanam konengano. Hello? Hello, Donbor. Ngo nok nani, nikoli bíludung. O, nani. Kapíkan nani? Donbor. Doyingé aikabong. Nokké aru mépénamé kamabong. Okko, nani? Donbor, Punyumé nokké binam doyi dé fix kabong. No dílo la:layin édé molutobong. Hey, aropé nani? Donbor, aropé. Hei, sala, jamék, nani, si méngéruong Punyumé langkolo. Donbor, aiye, lom gímol gílang. Odong lagang nani nom épéla imang, Punyummé péna mélagang ngo. Ésarém yam ispé gíbo yesu. Sa mélo Donbora. Nani, sa. Yes, sala, jamék, ngo si yamném la:yebong, ngom sin babu bom nalenyebong. Punyum, no ready no tolong. I am coming. Ai Donbora, okkom simannampé jaldun? Ouwé, nokké mépénamé kamabong. No gawé Donbor bí, anu yamném la:yebong. No ege ratungém, gédum suna lenyebong. Ai Donbora, no simad dune, okko agomém na:némpé ludun? Ouwa, nokké édémulu mépénam okkosin kamang. Yamné la:la sarakdo okokkom lagidang ready dobong. No gawé Donbor bí, yamné langkol gídak. Ai Donbora, no mola mané, okkom na:némpé lusul ludun? Ouwa, no borok buluk la:gangma, ngo pénam kamang. Asi gíri kolang, borok jurong monin sulato. No gawé Donbor bí, yamné langkol gídak. Supak monin sutok, siyum gíapé dungkubong. Ai, Donbor, Donbor, dupoto. Yowa, yowa, sé ko sé okkom émpé lugel gíkan. Yowa, poda potka sé ko sé okkom lugel gíkan, sé no okkom sini ngo mo kina kamang. Ai, aré ko dé, okkom ilenpé mé:nadun baru. Ouwé, ouwé, ouwé kolan? Kapíkan Donbora? Ouwé, ouwé, sé nokké yaméngém gíbotakung. Sa, kangkanpé borik suto. Yowa, yowa Donbora. Ai Donbora, no okkom sémbulum ilenpé mé:dun? Yowa, yowa, ina Donbora, sémbulum sémpé ipamang. Ma, ma, ma. No lomna mékin mangonam gílalík potaku. Ouwé, no okko agom édémpé ludun? Punyum ngo gílalík kupé émna gíbokumang. Ngok yamnépé émna gíbotakung. Sidé dopé bím ngo usupé mosupé, alo lopé tísupé émna gíbotakung. Ai Donbora, no simad du:pém. Agomém lubiyém tatkinman? Ai Donbora, nokkar pímala, élé élé régam yotpang nama rangolo ngo médém la:lenkan. Ai, nokké yamné la:tíng katomané? Abe sale. Ouwé, no okko agomém édém ludun? Édém bulum, égdém lukol dumapé. Punyum kangkanpé la:sa biyen la:sa biman, édém luto. Ma, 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 Donbora. Élé rangalém ngo kapésin mitura molamang. Bí komé dém ngo kumso kapésin sanga molamang. Lomna lomna gílalík taku. Ai daga mílo ouwa, aimang nokké kangkanpé la:sa binamém. Punyum, sé Donborké dudak so, no mé:dír pé lagimang. Ouwé bí la:sa bimanggom, ngo nom gísa boikuné. Kai, Punyum. Donbor, ngok turra dudak so, no bí ma:nam pé kapésin gísa bolakumaye. Ouwé, ko baro ké gérto. Ma, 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 Donbora, ngoluk okum so dodi, no bím kapésin gísa bolakumaye. Ai daga mílo, okolop génggé kang, okol siyen sita. Ei, Budbor. Omé ko baro ké saito. Ma, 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 Donbora, no ngom kapésin édémpé ilamaye. Ouwé, ko baro ké gérkang émyém tatkinmaré? Aglíng samílo agém aimaye. Ya, yayo, sa ko baro ké gérto. Ayo. Kai Punyum, gísato. No édém mulum okkom sin mé:dír pé lagimang. Donbor, Donbor aina, no édém pipoyo. Donbor, nom ai kumdung, no édém pipoyo. Punyum, édém bulum tatpénam kamang, kai, gísato. Donboré. Donbora, Donbora, nokké okko pímala sémbulum ilendun? Donbora, Donbora, no silo élé régamé yotpang namé ra:do koné dém pa:nggela nokké oné ané sém sémpé imit pandun? Donbor, no i ngok iyém téruné. Ngo i ngo okolo du:yané, Donbora? Ngo kapé turyané? Ngo régam sém okkom na:lang kasu yané? Ayo ouwa, sé gonti garai kédé sém sémpé kabom sul du:yebon? Bébin mobin gela, dugtat ko gídopé élé ba:boi bído lomei gogta bopéna. Okkom to Donbora? No ngom okkompé mé:dun? Nok barnai lankan ngo so aku arém bati banggol du:yen? Dorkar ba, banggoma, ngo sémmét du:ye. Anggo okolok dugtat sugtarém lugodunga. Okko dugtat sugtaré? Ngo okkom sin ngo gomang, ngo okkom sin igomang. Dorkar sin angmang, igomang, émtung ma igomang. Sémpéna oba ko ludangné. Ai, dugtat ko gíma mílo amme okkom maén? Okko, amme okkom émna maén? Ai Donbora, no dé agom dém télé dé yotpang nama ratok, namsu na ratok omérém gíboku padak do mépa:to mané? O? Ayo ouwa, ngo la:to bona émyé mílo no édém guri guri lutíl ludon. Éné mulum dékko lugol lumapé. La:sana édém gérbité. Ngo dé mulum Donbora, okkom sin kinmang. Ngom lugoyo sin, ngom tadgoyo sin. Ngo dé mulum okkom sin kinmang. La:sa pasang dugtat sugtat, ngo dé mulum okkom sin igo bimang. No yamném la:sutang, kapé monang mosuto. Aida ouwa, nok mobi gébinam ngom okkom sin lagimang. Aiyepé. Élé perolok ege so jur ko la:lenté, ngo Punyum mé bipé lagidak. Okkom to Donbora, okolo ege soré? Yowa yowa Donbora, tani agom lunam dé. Amil gínam dém mílo kindo, ege so sumnam dém kintoman? Yowa yowa i dorkaré, ngok sumnam ege sorké i bím ngo bigol du:yené. Bimang ngo, okolo ra biyané bita. Ayo ouwa, no ma yupta dung, biyené bimané? Bimang émtung ngo bimang, no jari jangké iya míloi, ngo posol biyénépé mé:du:pém. Dorkaré. Édé bí milo poyéman ané dai so ngom ege sor sumbilatang. Ngo angkir bila sumnam ege sor sém ngo bigol du:yen? Bimang ngo. Ai daga mílo ouwa, no bimang kapé iyen, ngo no la siyené. Édé min godéré sém tampé gíla ladoné. Ai Donbor, dupoto. No kapésin édémpé ilamaye. Ouwa. Ngok tunamé sé sémpé ikan. Ouwa. Punyum, Punyum no kapila kabdun? Kabyok Punyum, ngo du:malang. Sé Donborké du:dak so nokké okkosin mé:dír pénam kamang, kabpénam kamang. Punyum, mé:dír mé:sol kabla dumapé. Sé ege gasor sém gépoto. Aiye Donbor, ege gasor ko gémanggar gémayepé. Aiye, édé ege gasor dém nanim bilatta:ko. Ngom lagimang, ngo sémmípé du:pé. Punyum no, okko agom dém tadla, édém lupénam kamang. Ngo du:malang, ngok du:dak so nokké sé:kom sin péso pénam kamang. Sa, gépoto. Ege gasor ko géma du:mílo, akon akoné kanggu yelang. Ati sin mang Donbor, ngok tunam sé, sékai ké luman nanné, sékai ké yírnané, sékai ké do:yí:pé kíman nammé. Ati sin mang, aida, lako dammé, luman napo épém. Sa, sé gasor sém no na:nyi mé, bilat taku. Ngo sémmípé du:pé. Punyum, Punyum no édémpé luyok. Édém bulum dékko manggo lumapé. Sa, ege gasor sém gapotok. Bor, ngo gamang émdung no tatkin mané. No sin ngom double dosti pém na mayok. Ma, ma Punyum, nom ngo double dosti mang. Aidak, no:ng mépo déi, ngo:ng mépo. Nokkom na médoji, édémpé aiyé. Punyum, no agom ako tatgapto. Silo, sé Donbor bí, telé, ru:né punam suttom na pésudung. Nokké, kapiné aimané aira dakgom, ngasodné dakgom, sé Donbor bí no méterpé, édílo sin mépak mayé. Odokké Punyum, édém bulum dékko manggo lumapé, sa no, ajjo:ko jirai poto. Ngolu, tini ali pé gílen pongkapé. Sa Punyum, aki sé ipé apin kénong kabo, sa, apin dém jolit tobo, dola boi. Élo ai, aro kénong ma bidoné. Rolok ké yumalo beladang na ger gerkol kénong ai, kénong é. Éré doto, doto, tulan dom doto. Éré puma yé mílo, ngom sin doto lang no. Dolang dam yé mílo, sabgap sabgap dana dodung é. Né dém dam dém pélang kin tomang. Ayo wa. Apin agom ko sin anti domo maje nongom. Ai kapila. Ngo oko dek ger mana mai gerton. Aiyé pé Donbor, oga madam pé jarit pa:mang. Sé na:ni, apin agom ko dolík poto. Okkom to bonor Yowa. Abe sale. Nok gakkenam, nok binam apin ok dokan nang ném péngom méra. Ho? Tayu mét puka. Punyum, dolí né doipé, dolí mané toma pé, odok kídík bigo pénam kamang. Kai, sob bomto, ngonyikém lékop dolai. Punyum, dolí man tani dok légang odok kídík manggol lupénam kamang. Sob bomto. Ngonyikém dola boi. Owa. Ayo wa, okkom na sémpí iton. Apiném dolí dang bolo, alu arji kotisugel dolang. Hei, Punyum, Punyum. Gíkang, gíkang, édé milorok tapot, tapot gíkang. Wa, wa, sémar pina omang kangkí mango. Punyum, Punyum na kapila kabdun, kabyok Punyum. Kabyok. Teli ru:né pírép ka:la du:malang. No éddíko, miksi díla sagí gíla kammo na píré pa:suyé. Ngarém mépénam kamang. Médír mésula, miksi díla kabla du:mapé, sa apin sém dolík poto. Ngokkom sin dolí: tí:lí: mang Donbor. Kinsu mango, ngo oko imura míla, ngom séddíko, sémpin ngasodém biduson. Hei Punyum, no édémpé luyok, no doma du:mílo, yampo mílama bimílo, sékké ajin amiré kiyen, nogeng ké ajin amiré kiyé, no édémpé lu manggol lupénam kamang, sa, dolík poto. Donbor, ngo dolí: man du:malang. Édémpé luyok Punyum, no doma mílo, no mépo mamílo, ngo sin mépo mang. No dong léda mayépang, ngo sulík biyé malang, sa, dopoto. Donbor, Donbor nok séddík ngom ayanam sém ka:la, ngo posoda. Kapila Punyum, kapila. O bí sin ngom longéko, sémmípé ayang gela. Silo ngom, atéropé, sagí gíla kammo dungku. No sin Donbor, sémmípé longéko. Hei, Punyum, no édémpé luyok. Punyum, Punyum nok kapiné ngasod ra dakgom sin, sé Donbor bí nom édílo sin ngo, atér turmo mayé. No ngasod do ngo, édílo sin mégel gíma hai. Arolang Donbor, kasam se Punyum, tumhari kasam. Tumhare bina Donbor ka zindagi adhura hai. Kai odok, apin agom ko dolík polai. Doma mílo, siyum ké yumé anyi pak, aki bok pelu yumu éla. Émpi gela nongom, sulík bipayé. Odok légangé no médu don, nok légang sé Donbor bí hamesha raji. Ayo okolang émdang sé dé yur karam né sé. Saram bati kídém sé kom sémpéla bitang émdang. Ai sengok bané sé tatbeng nan tatbeng nan. Ai tatbeng nan ai. Okolang, lomna tau kelento. Hah? Kapikan na:ni? Okkom to bono riyo no. Ai saram bati kídém sé kom labitang. Ai, ngom bapé na labitang no. Rolok ké yumalo pé, yumna mong abong, yumna mong abong. Ager atung gernam dém kindan to kuma bong, ai. Nok berdeman ngo. Ngom na bai pé na labitang. Ma na:ni, siro kobo, ballí: ballí:la, mittuk sé yadgam na dung. Émpilana ngo benggor ma dungané. Ai ngo bayé malang. Hah? Hei, hei, kapidun no. So pagarto, ngom bi. Kaperu song nana, méém kobo ngo, ballí: ballí:la dung. Okko, méém kobo ballí: ballí: dung, eh? Na:ni? Ai, no léngkok po:lo do, amír ka:su kakun? Ma na:ni, amír ka:su kumanam po:lo annyi gídak bong. Hah? Okkom to, émpi gela no ngom lubi suma doje. Ati sin mang. No amír ka:su kuma lapak, na édémpé, gole ballí: dung. Aiyépé, no jirai potaku, gerpé lagi mang, ngo gerpé. Yowa, yowa, sapo deman pot kabon. Kapiyan ngo supé. Sé itu né Donbor sé, abang kuman bato bon. Ngo kapiyan supé. Ma, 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 ma. Soma sém ngo kapasi no mola mayé. Ngo okai kíparu yé. Ékémam kabo mayé. Hello, Budbor. No okol dun? No lomna, ngo ukum sop gípoto. Oko agoman, ngo édém no gímílo pak lubiyé. Lomna gíto.